تو بارے۔ من داتا کہ زمین آپ دے آنتے نا۔ ہاں۔ یہ زمین آپ دے، دان گئی، پوس گئی۔ ہاں۔ دان گئی۔ یہ ہمیں رندی آپا؟ ہاں۔ تو اس مدیش؟ ہاں، تو مدیش ہو نا۔ ہاں۔ آپ کا یہ، آپ کا، میری کتا نمستا۔ ہاں۔ تو، مجھے ڈونیٹ کون؟ ہاں۔ نوں ایشی ءَ شت چون روچ ءَ تقریباً رونے؟ تو ابراہیم و، روتا سار روتا میں واسے بھائی جاتے باہر نکلے۔ او۔ او۔ پدا ای ہوشاں کجا کارے؟ کجا تو ڈگار، تو کجا ڈگار اش کارے؟ پتہ نہیں، یہ ڈگار کر رہے ہیں اس کا کرنے۔ ہاں، یہ شتریں تو نہیں، یہ جاگہ؟ ہاں۔ ہاں۔ یعنی ڈگار تہ ایں۔ ڈگار ٹوک ایں، ہاں؟ او۔ مجید آباد ءَ بعد دقیقہ نکن امکان ہے، اندر ایر کن۔ او۔ یہ گل رون ہے، شاید گل رون کنا۔ نو، یہ گل ہے، حلاسی اچھے اشانتی۔ ہاں، رندا جوپا، ما ہمیں جوپا، نو، جوپا بھی ہے۔ او۔ گانے۔ اے رہت کجام بی؟ اے رہت ہمیں نہیں کی۔ ہاں۔ یہ گل ہے کہ۔ گل ہے جوپا گشاں۔ او، جوپا بھی۔ جوپا۔ جوپا گئے، یعنی گل رونا بعد جوپا گئے۔ او، جوپا خلاص۔ ہاں۔ مجرنگ۔ ہو۔ تو ہما شاعرہ بجان بارے ہما کہ گوشتی کمری، چے گوشتی چنگ کمری، چے گوشتی ساز بکاں کمری۔ نہ، ہما شاعرہ کہ ہما نہیں گوشتی۔ تو نجف پاری، تو گوشتی کمریاں چیکہ ساز کن۔ ساز کن سہ ساڑی دڑوا؟ ہو، تڑوا، ہو۔ ہاں؟ ہو۔ سہ اس کا ساز کن سہ ساڑی دڑوا، ولسیں تنبور دا۔ ہو۔ دل با ما سر بنا دین، عاشقی کم زی دوا۔ ہو۔ دل منی چون سے جھڑکی پر زبانانی گلا۔ جی۔ آس پروازان زیر سچ بانیں دلدلا۔ ہو۔ سنگین خارا ندا الحان کن تو بلبلا۔ کئی حال نہ داں؟ سنگین حال نہ داں، الحان کن چو بلبلا۔ ہو۔ یہ مجھے لہر سمالی خل کارا من جلا۔ ہاں۔ یہ سوان دیوانگاں من پہ محمد سکلا۔ ہاں۔ جت من دوریں جنکی سکلیں آپ سرا۔ ہاں۔ سوچتی سر تیتکانی گریو نارنجیں بران۔ ہاں۔ بانک پاک نو بہانی کاغذ کی ترکی میان۔ ہاں۔ سر لڈی تلملانی روپ پیاری حیموان۔ ہاں۔ سنگ کم رکا زیر نور رندی بزبا پزہان۔ ہاں۔ انچو سچی ساری تارا سنگ بن کوپک سرا۔ ہو۔ میدان سنڈی وتی کوپسران سنگ بنت۔ ہو۔ انچو ساچی تارے تاران سنگ بنت کوپسران۔ آجزان، آجزان، آجزان ورنائے کن۔ ہمرے کپتی دیدنے۔ ہو۔ ہو۔ ہاں۔ بیمار ہم بیماری۔ جی۔ ہاں۔ نوشی، چے گوشتی؟ ہاں۔ آجزان۔ ہاں۔ ورنائے کن۔ ہاں۔ ہاں۔ ہمدا گوشتی شمس تو گمر و چرکی یک یک گرم چو آفتاب و سبک۔ ہو۔ نیستین آہو کتاری دیپری رخسار تو۔ ہو۔ کم ورو کم بند و آبند اے دمالے رو تو۔ جی۔ روزاں تو شومین غلامین بندگی نام۔ ہو۔ اگر تیری ناما دئیگا بخش بخش بندی تو۔ ہو۔ ہو۔ چے گوشتی، چے تئی غلام ایں؟ نوری دین تئی شومین غلامین بندگی نام تو۔ ہو۔ شاعر نوردین ءَ بس نا۔ ہو۔ اے کجام وقت شاعری بی؟ ہاں؟ چون 100 سال بی شی شاعرہ؟ یا تقریباً آ وقت تو کا ہم 200 سال، 250 سال بی۔ ہاں۔ نوردین گوشتی، بندیں غلام ایں۔ نوردین تئی شومین غلام ایں، بندگی نام تو۔ ہاں۔ شاعر نوردین ءَ بس تک یعنی ہمیں چک سر کا، مطلب، پیدا کت ماتا آس روگ، لوگا آس روگ بیتا، چراگی روگ بیتا۔ ہاں۔ گوشتی سونے مردم ایک بھائی بگندے ایشیا۔ ہاں۔ گوہارا گوشتا متا پیش داراں کہ روچے۔ ہو۔ پر ہنچو دن گونڈو دبلے۔ ہو۔ اکے ترکی بھی متا پیش داراں۔ ہو۔ وہ ہو۔ ترکی بھی تا نے گوہارا آورتا جاہے۔ چی پیش داشتا۔ گوشے دا بین ہیں کہ من پدے کاراں، کبھی ڈرتر بھی۔ ہو۔ کاراں پنا آپ سرا۔ ہو۔ ہمودا تو آ سرشودی، ہاں۔ تو کاپر، تو گز سرا کاپرے بند، ہاں۔ تو نی بچاری۔ ہاں۔ کاپر سرا کہ سرشود گا، تو ہمودا کاپرے بند، تو نی بچاری گڑا۔ ہاں۔ بچاری گڑا، تو ظاہر نہ کن، ظاہر کرے، ما تو ہر نہ کن، مارے کوشش۔ ہاں۔ ہم بولے، من کچھ کاراں پہ، ہاں۔ پیش داراں۔ اس یعنی ہمیں کشتانی دی پورا بات تالی، آس پاس چیک کرنا۔ ہاں۔ یہ وقت یہ تھا۔ ہاں۔ وہاں کو بنا، زان سا ٹھیک اسی نا۔ ہاں۔ یہ ہمیں گپ جتگ انت۔ نوں ہمے شاعری واسطہ۔ ہو۔ نمازگاہ اسرودی نا۔ ہو۔ پہلوان بہادر بیتا نا۔ ہو۔ پہلوان چنگی بہادر۔ چنگ نہ کن، تو چنگ نہ۔ ہو۔ چنگی بہادر، یا تو برمان کی ہوا۔ ہو۔ نزدیکا بیا گوشتی۔ ہو۔ ساعت کن سیداری جلوہ دی وجوہ سے سب بھولگا۔ ہو۔ دل باما شنگ لا دینا۔ ہاں؟ ہو۔ ہو نا؟ ہاں۔ دل منی سمت ءَ جڑکی وتی مجد بادانی گلا۔ ہو۔ ہست پروازان بیری ہنچو بانجل نوکرا۔ ہو۔ سکین حالا نزا الحان کا بلبلا۔ ہو۔ یہ مجھے لہران سوانی بلکارا منزلا۔ ہو۔ یہ سوان دیوانگا من پہ محمد شکرا۔ ہو۔ دیتگ من دور جنکی شکریں آپ سرا۔ ہو۔ تو چگے تا تی سکانی گری مناریں جو بران۔ ہو۔ بانک پاکیں نوزہانی قبض کی سرکی میان۔ ہو۔ سر لوندی سلملانی روپ سیادی ہے گوان۔ ہو۔ سر شودگا۔ ہو۔ سر کسوگ بوٹ کر رونا۔ ہو۔ انسان ملکاں دگہ نور رندی بزبا پر جہاں۔ ہاں۔ ہنچو سرسی چاڑی تاراں سنگ بند کوپک سراں۔ ہاں۔ مردگاں لال زندگ کاں آجزان کاں جوان۔ ہاں۔ ہم دگہ نہ پتہ نہ گالے پھس کپتا۔ ہاں۔ ہما گالیں گال۔ ہاں۔ مردگاں چہ لال زندگ کاں۔ ہاں۔ آجزان کاں چہ جوان۔ ہاں۔ دائما ما تو دیگہ ناراں پری گلم دان گمان۔ ہاں۔ ہم گم سر یریا۔ کچھ ماہ روز۔ ہاں۔ ماہ کے کتا روز ہم ڈانا ہے۔ ہاں۔ آئی دست موت ڈانا ہے روز۔ ہاں۔ شرمانا یک۔ ہاں۔ ہاں۔ گم تو سر کی یریا، گم تو آفتاب و سبق۔ ہاں۔ کرے بھی گونے سے دزماز گرگا رو گئی۔ ہاں۔ سمجھ ہو دکھا۔ ہاں۔ شرمانا یک۔ نہیں آیا ہمیں دا، نہیں آیا۔ اس کوئی بھی کدما۔ یہ ڈولا، یہ ڈولا۔ یہ چہرہ ہونا بندہ کا دست ظاہر ہے۔ ہاں۔ یہ چہرہ جا۔ یہ جا۔ یہ آ وقت میں مردمان بیان تو مت کرے۔ ہاں۔ ہاں؟ ہنی بلی آپ کی۔ نو آدگہ مرد چے گو، نو گومازی اشو تو گوشتی مرگی دیتاں، دچکی دیتاں، چے گوشتی؟ ہاں۔ آئی چے گو۔ ہاں۔ آئی گو۔ ہاں۔ گوشتی مردی من گنداں زات کمان ہیں۔ ہاں۔ اچھی بی بی باند صباحی، ہاں۔ باید پوگا دان نگواہی، ہاں۔ مات پدرک کے جان پگواہی۔ ہو نا؟ ہاں۔ ہاں۔ ہاں۔